ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh teˇ geh k'awꞈ yaˇ yuˬ-a meh. Paw sha ga laˇ sheˍ teˇ geh chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ caˇ leh, g'a shiˍ kuiˬ g'a shiˍ cawˇ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, a nehˬ na g'a leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Leh g'a na g'a ve hk'e a shu yawˇ awˬ to awˬ pon gu g'a leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ pon htaꞈ cuˇ leh awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Nyi laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ca chaꞈ nyi k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te k'oˆ tuˬ le? Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le? Ponˬ taˍ ve teˇ nyi hk'awꞈ, laiˉ ceuˬ a naˬ hpehꞈ laˇ ve COVID k'oˆ ve teˇ maˬ laˇ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui shuˍ daꞈ jaˇ mehˆ laˇ. Laiˉ kaꞈ k'o bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a paˆ. Awˬ lawn chi kaꞈ teˇ cawˬ kaꞈ diˇ daꞈ jaˇ paˆ. Aˬ htoꞈ ma hkawˇ ca na cawˇ leh G'uiˬsha hkawˇ mehˆ k'o bon kaꞈ teˇ geh taˇ lawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ leh kaꞈ le laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Leh nyi taˍ sheˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'o, luˬ ve sheˆ ve, miˬ heˆ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve pa taw laiˉ ceuˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ, luˬ chehˇ ve, paˆ k'ai chehˇ ve, g'a kaˇ ve, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o a miˬ toꞈ jaˇ. Chi Australia ve awˬ ha le, chi teˇ hkui k'o Australia miˬguiˬ k'o December htaˇ k'o g'aˇ hteꞈ chiˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˍ. Hk'e k'o g'aˇ hteꞈ haw chiˆ leh kaꞈ miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ tuˉ baˬ ve leh maˇ maw k'o, Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ chi maˇ ponˬ taˍ ve mehˍ. Awˬ shaˉ maˇ daꞈ leh shaˉ g'awˬ ve kaꞈ, 2.5 PM k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Chi awˬ shaˉ maˇ daꞈ leh a naˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ chi a pa taw hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Leuˉ ve k'o ngaˬ nyi taˍ sheˍ, taˇ kaꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ, muiˬ caˇ hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ k'o daꞈ, teˇ hk'awꞈ maˇ daꞈ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te ve caˇ ve meuˬ ve g'aˇ ve kaꞈ, g'a htaˇ k'o g'a kaꞈ cawˬ, maˇ g'a htaˇ k'o maˇ g'a kaꞈ cawˬ, maˇ heˆ k'o shuˉ ve kaꞈ chaw haiˉ ca maˇ maˇ heˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ mawˬ chehˇ a. Leuˉ ve k'o nyi a taˍ sheˍ, a nyi hk'awꞈ htaˇ, mawˇ ngaˬ e chehˇ kuiˬ hk'aˆ kaꞈ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve mehˍ. Oˇ yaˇ nehˬ naˆ tsuhˇ caˇ leh naˆ bawˆ ve le. Chaw suh hk'awꞈ nawˉ hk'aˆ yaˇ kawˆ jaˇ law. Ngaˬ kaꞈ nyi sheˉ oˇ hkuˇ a leh awˬ k'awˉ te chehˇ leh bon maˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ. Hk'e te leh oˇ a, Nong Bua Lamphu k'oˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ ceuˬ sheˍ mehˍ laˇ, yaˇ ehˉ hawˉ kuiˬ a. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ bawˆ suh jaˇ leh oˇ America chehˇ ve bon yaˇ hk'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ le Christianity Today k'oˆ ve ngaˬ tcuh leh liꞈ bvuhꞈ tcuh laˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve nyiˇ te yaˇ shaˍ le liꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi bvuhꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh Htaiˇ chaw bon yaˇ hui dawˇ mawˬ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ liꞈ g'a bvuhꞈ cawˬ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e ceh teˇ maˇ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ nyi chi beuꞈ le, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ, maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ kaꞈ peh jaˇ. Leh chaw yaˇ k'oˆ leh kaꞈ tawˇ ca yaw leh ca maˍ leh kaꞈ na maˇ g'a ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve peh jaˇ mehˍ. Chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te hk'e te laˇ ve k'o nyi a taˍ sheˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mehˆ awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ceuˬ ve. Leh Htaiˇ chaw kaꞈ chi beuꞈ ciˉ hkeh ve shuˍ mehˍ, ve kanˇ meuˇ heh jaˇ ve mehˍ, maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ na teˇ hkui gawˬ chehˇ mawˬ. Hk'a te gawˬ ve na maˇ gawˬ na maˇ shiˍ, ngaˬ hui nawˬ awˬ hoˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ htawnˍ hk'aw chehˇ cawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve hk'awꞈ chehˇ na k'aw shiˍ le. Oˇ hk'e k'o chi kaꞈ kanˇ meuˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Leh a shu k'oˆ chehˇ ve le, g'a kaˇ chehˇ ve maˍ awˬ lawn k'oˆ ve lehˬ, vuiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ paˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ keuˆ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi laˇ k'o hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ yanˇ niˇ la peuˬ, awˬ yanˇ maˇ leuˉ maˇ ve, maˇ heˆ k'o awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ cha ve maˇ k'aˉ ve tehꞈ k'oˆ a ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi k'o hk'a dehꞈ dehꞈ k'o hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi naˍ liꞈ hk'a shuˉ e yoˬ. Cawˬ k'ai chehˇ leh awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ, gaˬ la gaˬ la peuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ duˬ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ k'o naˍ liꞈ hk'a shuˉ te leh awˬ yanˇ maˇ maw k'o gaˬ peuˬ gaˬ peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ awˬ ha hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh maˇ heˆ le, shu chaw awˬ hk'aw lo ceh maˇ heˆ, teˇ kaˬ le kaꞈ hk'e te g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ hpawˇ chaw ceh paˉ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˉ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ, maˇ heˆ ve bon hkawˇ, maˇ heˆ ve sheh k'ai paˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve yaˇ. Leh chi beuꞈ g'a mawˬ ve laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ cawˇ maˍ yaꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ haˉ ve laˇ. Ngaˬ k'awꞈ k'oˆ k'o diˇ vaˇ taˍ teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve hk'aˬ hk'e le awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve kaꞈ fuiˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ cawˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ k'o hk'aˬ teˇ g'aˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ, hk'aˬ teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ ve laˇ kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ te k'o laiˉ g'aˇ k'o le, hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ fuiˍ maˇ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ. Chi aꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a k'oˆ laˇ ve nyi k'o, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ yanˇ leh ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ g'a na g'a ve mehˬ. Chi pa taw, teˇ hkawˇ k'oˆ nyi chi, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ eschatos k'oˆ nyi, eschatos, eschatos. Daꞈ jaˇ, hkawˇ daꞈ law. Eschatos k'oˆ k'o chi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve k'oˆ ve mehˬ. Hk'a dehꞈ k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ k'o, teˇ naꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha chi awˬ yanˇ chi shawˍ teh awˬ shuˍ ve hk'awꞈ maˇ e leuˉ a ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˬ, eschatos. Chi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaꞈ tawˆ ve kaˇ laˇ hkawˇ eschatology k'oˆ k'o chi, leh oˬ ve mehˆ k'o, awˬ leh ve awˬ lawn k'oˆ ve chi ve aꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'oˆ htaˇ leh eschatos k'oˆ ve yoˬ. Logy k'oˆ k'o, awˬ lawn k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ k'o, awˬ leh chi teˇ maˬ awˬ yanˇ hk'a peuˬ cawˬ ve chi, G'uiˬsha g'aw nyi leh G'uiˬsha shawˍ teh peuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˬ. Chi laiˉ g'a na maˇ g'a. Ngaˬ htaiˇ hkawˇ k'o, a naˍ hk'aw teˇ k'oˆ hk'e le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˬ. Awˬ leh hpawˇ hk'awꞈ ma g'aw teh chi leuˉ a ve chi hpehꞈ la tuˬ k'oˆ chi g'a na g'a ve. Chi a yoˬ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ ve chaw. Ngaˬ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'o, awˬ leh meuˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi aꞈ yaꞈ nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ leuˉ a ve chi awˬ hk'aw lo meh ngaˬ hui hk'a htoꞈ ma htaꞈ g'a fuiˍ g'a na g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve le, chi teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ g'a nyi laˇ sheˍ mehˬ. Hk'a nyi a chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chi teˇ pawˆ hk'awꞈ ma na maˇ g'a, chi g'a na g'a ve chi awˬ yanˇ mehˬ. Awˬ yanˇ caˆ te laˇ ve chi, ngaˬ hui chaw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ nyiˉ hk'awꞈ poˬ k'ai maˇ laˇ. Chi teˇ hkui ceuˇ caˬ awˬ yanˇ yoˬ. Ceuˇ caˬ k'o ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ yanˇ te laˇ ve le, chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw kaꞈ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ lawˬ a ve hpehꞈ la tuˬ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ leuˉ a ve chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha gu teh ve. Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ nyi k'o, chiˇ taˆ e ve k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ le, hk'aˬ htaˇ naˍ maˇ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ chiˇ taˆ e ve. Chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a taˍ sheˍ. Awˬ yanˇ chaw kaꞈ chehˇ ve chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ Liꞈ hpu k'oˆ ve le, awˬ yanˇ chi gaˬ la tuꞈ hkanˍ lonˉ suhˍ hk'awꞈ. Chiˇ taˆ e ve a shuˍ le, Hkriꞈ yaˇ leh chehˇ ve a shuˍ le, maˇ ponˬ ve chaw maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw maˇ heˆ k'o, leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chehˇ tuˬ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo, leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ ve chaw oˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve mehˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le nyi a taˍ sheˍ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ shawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ maꞈ te hpawˇ yaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve yoˬ a. Chi g'a na g'a ve mehˬ awˬ hk'aw lo chi. Teˇ g'aˇ le kaꞈ mehˬ shiˍ daꞈ jaˇ, zuhꞈ meuˉ jo la na maˇ shiˍ k'ai nyi mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve a k'aw lawˉ htaˇ co mvuhˇ hpe ceh ca shiˍ la ve chiˇ taˆ e ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Te a teˇ ngaˬ kaꞈ awˬ to awˬ suhˉ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ co mvuhˬ hk'oˆ mawˬ daꞈ tuˬ ve, leh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ lehˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ ve g'aˇ hteꞈ te suhˍ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la a htoꞈ ma maꞈ k'oˆ ve na oˇ kaꞈ te tuˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma maꞈ le? Aˍmaˍkeˍdaw maꞈ te tuˬ yoˬ kaꞈ lo. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ teˇ chaw suh ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'aw yonˍ ve chaw suh maˇ k'oˆ, k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'aw lo, 1000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ kaꞈ miˬguiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'a na laˇ ve hk'awꞈ kaꞈ le, aˬ mvuhˇ teˇ hkui bon hkawˇ liꞈ hkawˇ liꞈ hpu nyi leh g'a tuˬ le. 1000 hk'awꞈ htaˇ Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ haw tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ hpehˇ tawˆ sheˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ 1000 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve maˇ heˆ laˇ? K'awꞈ hpehˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ beˬ ve lawˇ ve teˇ hk'aw lo maꞈ htoꞈ ma k'oˆ ve naˉ k'awꞈ keuˆ la tuˬ ve kawˆ maˍ kawˆ, maꞈ lonˉ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ teˇ G'uiˬsha aˬ miˍ htaꞈ yehˇ leh tuˉ baˬ piˇ tuˬ yoˬ maˇ, mehˆ k'o toꞈ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ, chaw suh peuˬ ve hk'a peu-eˬ teꞈ tu la ve mehˬ, chaw kaꞈ suh maˇ k'oˆ maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ k'awˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh teˇ teˇ k'aw jaw hpfuhˇ ve g'uˇ suhˍ lo huˉ tuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ k'oˆ hpeuꞈ ve yoˬ. Teꞈ ve a shaꞈ liꞈ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ cawˬ hk'aw awˬ meh cawˬ ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ cawˬ kaꞈ chehˇ ve hk'aw lo suhˉ jehˬ tuˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve lehˬ teˇ pawˆ lehˬ moˬ naˆ hoꞈ laˇ, le k'oˆ ve aˬ miˍ guiˬ po hk'aw laˇ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha geh co co taiˍ taiˍ chehˇ ve oˇ kaˬ lo suhˉ jehˬ ve yoˬ mehˬ. Chi aꞈ nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi nyi a taˍ sheˍ. E jaˇ ve chaw chiˇ taˆ e ve, e jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve leh teˇ nyi k'o, chaw suhˉ jehˬ leh k'aw jaw g'uˇ suhˍ huˉ ve hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ htaˇ co co taiˍ taiˍ chi g'a na g'a ve mehˬ. Ca yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn yoˬ mehˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi aꞈ ceh nyi g'a kaꞈ Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ lawn k'oˆ peuˬ ve mehˬ. Chi awˬ ha te laˇ ve, laiˉ g'aˇ chi vuiˬ laˇ ve na laˇ ve pehˬ jaˇ, ngaˬ maˇ piˇ sheˍ chi beuꞈ ngaˬ ve copyright te ve le ka se. Chi daꞈ jaˇ ve awˬ lawn. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ jeˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu a laˇ ve awˬ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve nyiˇ shehˆ ceuˬ ceh k'oˆ a mehˍ. Awˬ yanˇ chi ma maˇ cawˬ. Nyiˇ shehˆ ceuˬ chi aꞈ yehˇ ve hk'aw lo teˇ hteˇ nyiˇ Saˍlawˇliˆ liꞈ awˬ hk'aw lo chi aꞈ Hkriꞈ yaˇ hui na nyi leh shiˍ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi k'o meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ ca shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to chi hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ ve oˇ ve awˬ lawn k'oˆ a ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve. Chi pa taw 1 Hteˇsaˍlawˇniˆka 4 ka naˉ 13 leh teˇ chi ceh ngaˬ hui teˇ geh nyi tuˬ le. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo teˇ geh g'aw laˇ sheˍ awˬ hkawˇ heh tawˍ leh, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh, maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, laiˉ g'a k'o shuˍ shaꞈ jaˇ, suh peuˬ k'o a htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le k'awꞈ k'oˆ na chehˇ ve, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Suh peuˬ ve chaw maˇ teꞈ tu la sheˍ leh hk'aˬ htaˆ shiˍ k'awꞈ la leh le. Chi kaꞈ shaˍ teꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi suh peuˬ ve hk'awꞈ kaꞈ chehˇ le, chaw tuˍ hpfuh awˬ suh laˇ. Chaw tuˍ kuiˬ chehˇ laˇ, oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lonˉ awˬ tiˉ suh laˇ. Hk'aˆ chaw paˍ awˬ pfuhˍ oˇ tiˉ suh a ce aˉ nyi k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ chehˇ laˇ. Hk'awꞈ kaꞈ chehˇ le, chi kaꞈ teˇ hkui na nyi ceuˬ le. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve hk'e yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ, hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ hk'a na mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. K'awꞈ g'a gaˬ ve le. Yeˍsuˆ geh gaˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, co mvuhˇ hpe k'o yaꞈ la htaˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. A htoꞈ ma hkawˇ le, chaw hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ behˬ heh maˇ meuˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ hkawˇ oˇ ve bvuhˬ chaweh te yuˬ mehˍ. Hk'a lehˬ k'oˆ chi jawˇmawˇ laˬ k'o maˇ laˇ sheˍ, pehˉ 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 te kaꞈ shiˉ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hkawˇ oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la ve yoˬ. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi oˇ lawˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lonˉ lawˬ teˇ moˍ teꞈ tu la ve k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw ceh mehˍ. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ tu la mehˍ. Chi teˇ hkui yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve ceh teꞈ tu la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ maˇ heˆ mehˍ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Sheˍ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh hk'awꞈ ka le le cawˇ, moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ, maˇ heˆ k'o nawˬ hui dawˇ sha ha lehˬ tuˬ, maˇ heˆ k'o awˬ lawn chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve chi yoˬ. Chi chi sehˆ ve biˇ jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ g'aw hpehꞈ ve, nyiˇ teˇ suhˍ nyiˇ kaꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ ve leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 kaꞈ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve meh, ngaˬ hui yaꞈ nyi chehˇ ve a shaꞈ chi meh, a htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ shehˆ hk'a lonˉ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha gu a laˇ ve chi aꞈ nyi k'o ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ k'oˆ chi mehˍ, ngaˬ gu hehˇ jaˇ cawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ k'oˆ chi g'a gu ve mehˍ. Oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ve a k'a lawˉ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ kaꞈ lo le oˇ ve aꞈ, awˬ ti hk'awꞈ kaꞈ naˉ cawˇ, moˬ hk'oˆ ceh, laiˉ g'aˇ caꞈ puˍ ceh ceh cawˇ puˍ toˇ te ve leh teˇ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ to chi pa ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ tcuh yaˇ lehˬ a k'a lawˉ taˍ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ chiˇ taˆ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh g'a taˆ e tuˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo g'a hpfuhˇ daꞈ kuiˬ awˬ te chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Cawˇ mvuhˇ hpe lo ceh mawˬ daꞈ tuˬ ve mehˍ. Oˇ kaˬ lo leh a shu le, coˇ kaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ laiˉ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo k'oˆ k'o, Hkriꞈ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ shuˍ jaˇ ve mehˍ le. Laˇ g'a k'o chi Liꞈ hpu awˬ piˍ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hui ceh k'oˆ ve cawˇ g'a chiˇ taˆ e laˇ tuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ shuˍ jaˇ k'oˆ ve mehˬ. Awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ le maˇ shiˍ mehˬ. Yaꞈ shu awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ g'a kaˇ tuˬ ve maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e te leh maˇ shiˍ leh awˬ yanˇ chi htaꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca g'aw nyi htaˇ k'o k'oˆ a laˇ ve, maˇ k'oˆ a laˇ mehˬ, awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ, maˇ shiˍ k'oˆ leh awˬ heˆ maˍ laˇ ve chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ, chi htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo g'a taˆ leh chiˇ taˆ e tuˬ oˇ teˇ moˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui suh k'ai peuˬ ve yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ teˇ g'aˇ k'aw lawˉ teꞈ tu la ve k'oˆ ve mehˬ. Teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'o, awˬ to kaꞈ mehˆ teˇ meꞈ teˇ awˬ hk'aw lo pa ve awˬ hk'aw lo cawˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ laˇ awˬ te chi cawˇ kaꞈ mehˬ, cawˬ miˬ chaˇ maˇ heˆ. Bon yaꞈ maˇ laˬ. Cawˇ mvuhˇ hpe ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nyi a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu chi teˇ tawˇ nyi k'o, ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ laˬ ve chi teˇ maˬ mehˬ maˇ shiˍ. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo yehˇ jaˇ ve chi, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ te-o, maˇ shiˍ ve pa taw gu hehˇ-o, maˇ shiˍ ve pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ huˉ yiˍ maˇ k'oˆ, shaw taˍ-oꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yehˇ leh hk'a dehꞈ tehˆ leh maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˇ maˬ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ. Awˬ yanˇ chi maˇ shiˍ ve pa taw, Maꞈhtehˍ 24 hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw taˍ-oꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi k'o, nyi a taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ leh awˬ hk'aw lo teˇ maˬ yehˇ ve, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ chi awˬ yanˇ nawˬ maˇ k'oˆ laˇ mehˆ laˇ. Hk'aˬ htaˆ ca dawˆ ca nyiˉ yuˬ la ve maˇ shiˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi gu hehˇ leh lawˬ ve teˇ yoˬ, maˇ k'o yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hoꞈ leh teˇ chiˉ maˇ yaꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve kaꞈ ngaˬ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e, nawˬ awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve hk'e oˇ hk'e te tuˬ k'oˆ ve k'oˆ a ve laiˉ taw mehˬ. Nyi a Teꞈsuhˍ hk'aw lo teˇ chi teˇ ngaˇ teˇ chi shehˆ, 1 Peˍtruˆ 3:10, Hpeu maˍ ve 3:3, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le laˬ tuˬ yoˬ maˇ shiˍ. Chi beuꞈ ve chaw hk'awˇ chi awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh laˬ ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e maˇ te jawˬ ve oˇ htaˇ ve chaw hk'awˇ chi beuꞈ lo maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve tcuh laˇ ve chi awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ-e laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve nyi a taˍ sheˍ, yehˬ miˉ shaw paˍ oˇ ve yawˇ ve jawˇmawˇ k'awꞈ la ve hk'aˬ htaˆ awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ kaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a huˉ leh, oˇ yehˬ miˉ aꞈ g'a hpaw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ le, oˇ hk'e g'a te ve k'oˆ ve teˇ maˬ yehˇ laˇ ve chi aꞈ, Maˍkuˆ 13:34 leh 37 hk'a dehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn chi tehˆ a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi teˇ maˬ ca nyi k'o, maˇ shiˍ k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve lehˬ shiˍ a mehˬ. Awˬ lawn k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve nawˬ fuiˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ maˇ shiˍ mehˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ chi hk'aˬ htaˆ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ ve pawehˇ hk'aw loꞈ e tuˬ laˬ ve awˬ yanˇ shiˍ laˇ? Maˇ shiˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le, gu hehˇ, naˬ kawˆ faiˇ cawˬ naˬ maˇ cawˬ peˆ, maˇ heˆ leh kawˆ faiˇ cawˬ naˬ maˇ maˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ. Chi aꞈ kaꞈ tehˆ leh awˬ lawn chi aꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ chi ca shiˍ la ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ shiˍ mehˬ. Laˬ leh teˇ maˬ ngaˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve nyi laˇ sheˍ. Nyi a teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai k'o teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ teˇ g'aˇ leh k'ai tuˬ maˇ heˆ ve mehˬ. A shu teˇ g'aˇ leh chehˇ tuˬ ve, a shu leh k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ yehˇ laˇ ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ ca chaꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la ve cawˇ mvuhˇ hpe chiˇ taˆ e cawˇ kaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le g'a na g'a leh a k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ k'oˆ ve chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la teˇ maˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ mvuhˇ hpe lo ceh laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ daꞈ leh, yawˇ geh chehˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw ca nyi k'o, awˬ g'aˇ piˇ la ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ chi Roˉmaꞈ 13 k'oˆ ve 11 chi hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ k'oˆ chi yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve Christmas bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ ca na k'o ngaˬ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve aꞈ g'aˇ hteꞈ law nyi leh Christmas teꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, a k'aw lawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ la ve chi hk'aˬ maw ve maˇ leuˉ-oˬ ve, nyiˉ hk'awꞈ paw lawˬ ve maw jaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ maˇ neˇ ve hk'aˬ maˇ oˇ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh Liꞈ hpu k'oˆ a ve Roˉmaꞈ 13 ka neˉ 12, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh ve. Chi lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh gu hehˇ leh law chehˇ ve awˬ hk'aˇ yoˬ aꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na maˇ mawˬ maˇ mawˬ k'oˆ yawˇ k'oˆ peuˬ leh, chi k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh gu hehˇ tuˬ le k'oˆ k'o, nyi a taˍ sheˍ. Ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve taˇ te, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve haˉ chaw haˉ paˆ te ve taˇ te, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hkawehˇ ve taˇ te, chi htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaꞈ keunˍ ve teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui g'a veuꞈ deh ve k'oˆ ve meh. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ la ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ ve awˬ leh teˇ maˬ lehˬ, chi hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'oˆ gaˇ ve, te ve, yaw ve, dawˇ ve, caˇ ve, dawˬ ve, Yeˍsuˆ hk'e le te ve k'o lehˬ gu hehˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma taˍ uiˍ ve oˇ teˇ maˬ a shaꞈ k'oˆ leh chaw hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e te leh gu hehˇ tuˬ k'oˆ lo oˇ teˇ maˬ teˇ yoˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui paˍ-oˬ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˆ k'oˆ ve, yawˇ taˆ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ yawˇ ngaˬ hui a shu yawˇ laꞈ ka taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh laˇ-oˆ k'oˆ ve, chi htaꞈ g'a nyi leh g'a henˇ yuˬ ve meh. Leuˉ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw laiˉ taw kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve ngaˬ hui a htaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve aꞈ ca nyi k'o, hk'a dehꞈ gu ve leh chaw awˬ moˍ lo laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh mvuhˇ naw ma chi teˇ g'aˇ tiˉ te awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, cawˇ laˬ ve chi teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi aꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ pa ceh tiˉ shiˍ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ-oˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ yanˇ hteˇ k'oˆ laˇ, sawˉ awˬ sha g'oˇ htaˇ laˬ k'o hehˇ-oˬ laˇ yaꞈ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ sawˉ awˬ ca shiˍ la k'o yaꞈ nyi gu hehˇ-oˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ cawˬ sheˍ leh naˍ, teˇ hkui haˆ ce tuˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te, pawehˇ g'aˇ hteꞈ te sawˉ awˬ sha g'oˇ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma yaw kuiˬ yaw cawˇ ve maˇ g'a yaw sheˍ ve cawˬ laˇ, te kuiˬ te cawˇ ve maˇ g'a te sheˍ ve cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o hehˇ-oˬ ve laˇ. Cawˬ ceh meuˇ a kaꞈ hehˇ-oˬ ve sawˉ awˬ pon kaꞈ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ, sawˉ awˬ sha g'oˇ htaˇ laˬ leh ca shiˍ la cawˇ mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma gu tuˬ cawˬ sheˍ leh naˍ laˇ g'aˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ leh g'a hpehꞈ ve meh. Oˇ teˇ maˬ lehˬ gu hehˇ ve. Chi pa taw gu hehˇ ve k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ aˉ poꞈ veuꞈ ve k'oˆ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ve k'oˆ k'o veuꞈ deh k'oˆ htaˇ lehˬ, te ve yaw ve awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'a gu ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw nyi a sheˍ, chaw hk'aw lo te ve awˬ ha teˇ maˬ le chiˇ taˆ-e ve k'oˆ htaˇ lehˬ, chaw hk'aw lo yaꞈ lawˬ-a ve chi hk'aˬ htaˆ awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ meh. Leh maˇ heˆ leh k'o, yawˇ ve maꞈ hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ naˍ maˇ shiˍ, maꞈ awˬ k'awˉ jehˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ maˇ g'a chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ leh g'a gu hehˇ ve ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ, Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a gu hehˇ ve yoˬ meh. Na nyi hkawˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ coˇ mvuhˇ hpe lo yaꞈ nyi ngaˬ hui gu hehˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yaꞈ nyi le hk'aˬ ma hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ awˬ lawn kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi k'o coˇ mvuhˇ hpe lo ceh laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui gu hehˇ hk'aˇ g'a ca g'a nyi leh g'a shiˍ ve meh. Liꞈ hpu k'awꞈ k'awꞈ shuˍ shuˍ-e. Nyi a taꞈ sheˍ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chi teˇ maˬ ceh maˇ heˆ meh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui teˇ nyi k'o g'a dawˇ law leh g'a shiˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ coˇ mvuhˇ hpe lo ceh mawˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ k'oˆ laˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ ve awˬ hk'aw lo suhˉ g'a taˆ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, yonˍ ve cawˬ hui suhˉ jehˬ ve meh. Oˇ, ciˬ yaˍ tuˬ suhˉ jehˬ ve maˇ heˆ meh. Hk'a na chi teˇ maˬ laiˉ g'aˇ na maˇ g'a kawˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yuˬ k'o, suhˉ taˆ ve chi teˇ maˬ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ meh. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htoꞈ ma le, chaw hk'aw lo suhˉ taˆ suhˉ jehˬ ve chi, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma yawˇ awˬ pon kanˉ te-aˉ ve aꞈ, chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve meh. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a-oˬ laˇ. G'a-oˬ, g'a-oˬ ve meh. Chi pa taw g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nyi a taꞈ sheˍ, coˇ kaˬ lo chiˇ taˆ-e ve chi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi laꞈ shawnˍ piˇ ve chi shuˍ daꞈ laˇ. Maˇ shuˍ daꞈ meh. Chi pa taw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha kanˉ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le chi aˬ hk'e le maˇ heˆ. Teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ mawˬ ve laꞈ shuˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve k'oˆ ve awˬ htaiꞈ chi maˇ shuˍ daꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ meh. Leh Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o, aˬ miˍ hk'aw miˬ toꞈ jaˇ leh, oˇ, pawˆ tawˆ la ve k'oˆ nyi k'oˆ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve ceh g'a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ kehˉ awˬ ngaˇ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ oˇ. Laˇ g'aˇ k'o oˇ ve ceh nyi hk'aˇ suh ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh oˇ hk'e nyi hk'aˇ suh tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaw ve te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te leh kuiˬ piˇ k'oˆ ve Eˇfeˇsuꞈ awˬ ka naˉ teˇ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, pon aˉ ve awˬ yanˇ maˇ te maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ baˆ taˍ awˬ k'oˆ ve le. Caˇ ve yaw ve hpawˇ kaꞈ taˇ te, yaꞈ nyi kuiˬ ve ceh g'aꞈ te k'oˆ ve chi k'aw lo k'oˆ laˇ ve teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Nyi Kawˇrenˍhtuˆ ngaˬ ka naˉ hiˉ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ, ka naˉ teˇ chi law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. G'a huˉ g'a leh suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nyi a taˍ sheˍ laˇ awˬ hkawˇ fuiˍ maˇ g'a ve ceh suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'o chi le, nyi shehˆ maˬ cawˬ ve, suhˉ jehˬ ve a k'oˆ htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te leh keuˆ la ve chi hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ chi G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve hk'aw lo chehˇ-oˬ ve mehˬ. Suhˉ jehˬ oˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la peuˬ ve mehˬ. Hk'aˬ hk'e na mehˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ mehˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh chi k'awꞈ ponˬ la tuˬ maˇ heˆ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ htaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ shehˆ awˬ hk'aw loꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yoˇhanˬ 3:16 ceh g'aw ve, yaꞈ hk'aˇ 17, 18 g'aw nyi. 18 hk'awꞈ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi yawˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ chehˇ k'oˆ chi k'oˆ yoˬ. Cawˇ hpawˇ suh ve k'oˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ, chi pa taw ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve chi teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o ponˬ maˇ g'a ve naˍ baꞈ teˇ tawˆ la ve suhˉ jehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve suhˉ jehˬ ve ceh, G'uiˬsha k'aw jaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw k'oˆ chi teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˬ. Yaꞈ shu teˇ maˬ, chi teˇ maˬ awˬ hk'e yaꞈ shu suh kuiˬ lo ve, suhˉ taˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o chiˇ baˬ peuˬ ve yaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hk'aˬ ma kanˉ te-e oˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ te ve. Chi pa taw Heˍbrehˇ hkawˇ hk'e laꞈ shaˉ hkawˇ bema k'oˆ ve, Hkriꞈ ve k'aw jaw k'oˆ chi hk'aw lo yoˬ. Chi maˇ shuˍ daꞈ ve mehˬ. Aˬ mvuh teˇ hkui awˬ leh meuˇ htaˇ suhˉ jehˬ tuˬ k'aw jaw hpfuhˇ-e ve kaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi teˇ maˬ maˇ heˆ ve oˇ ve a, oˇ teˇ maˬ lehˬ suh ve maˇ k'oˆ, piˇ ve teˇ maˬ k'aw jaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ Liꞈ hkawˇ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve shuˍ ve chaw k'awꞈ teˇ nyi taw cawˬ ve le. Nyi a taˍ heˆ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, leuˉ-a ve suhˉ jehˬ tuˬ ve, yaꞈ shu shehˆ maˬ k'oˆ k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o suhˉ jehˬ ve chi hk'a biˇ oˇ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ ve g'a ponˬ tuˬ ve baˆ htaiˍ hk'awꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi hk'aw lo k'aw jaw hpfuhˇ-e k'awꞈ, k'aw jaw chi teˇ maˬ Hkriꞈ ve k'aw jaw k'awꞈ suhˉ jehˬ chi htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw htaꞈ suhˉ jehˬ leh laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi hk'aw lo k'o k'aw jaw hpfuhˇ-e k'oˆ ceh teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ teꞈ tu la k'o kaꞈ lo suhˉ g'a jehˬ tuˬ ve oˇ lehˬ, moˬ naˆ k'oꞈ chehˇ kuiˬ maˇ kuiˬ ve oˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o oˇ kaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw chi ponˬ ve chaw maˇ heˆ mehˬ. Maˇ ponˬ ve chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hteˇ ve cawˇ ve k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ oˇ kaꞈ tawˆ-a ve. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, chaw hk'aw lo k'awꞈ tehˆ laˇ ve chi nyiˇ ceuˬ suhˉ jehˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve k'aw jaw, Hkriꞈ ve k'aw jaw chi yonˍ ve chaw ceh suhˉ jehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'aw jaw hpfuhˇ ve oˇ hpeuꞈ maˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'o oˇ lehˬ maˇ yonˍ ve chaw suhˉ jehˬ ve mehˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ suhˉ jehˬ ve chaw pawˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw. Yaꞈ hk'aˇ oˇ paˇ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te yawˇ suh kuiˬ maˇ kuiˬ ve G'uiˬsha oˇ ve te maˍ piˇ ve leh Hkriꞈ ve k'aw jaw bema, k'aw jaw chi teˇ maˬ le chiˇ taˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ paˇ teˇ maˬ teˇ hinˉ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˬ. Chi pa taw leh naˍ baꞈ oˇ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh suhˉ jehˬ ve chaw paˇ ve le. Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh kanˉ te ve chaw paˇ awˬ hk'e a, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw suhˉ jehˬ ve, suhˉ taˆ ve hpehꞈ ve mehˬ. Chi htaꞈ nyi ve k'o, peu daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Naˇ nyi tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve a, Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve meh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ laꞈ shawnˍ cawˬ leh suhˉ jehˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve, uˉ tcuhˍ k'o shi uˉ tcuhˍ kaꞈ ngaˇ maˬ cawˬ ve mehˬ. Awˬ nyi maˬ le, ngaˇ maˬ, ngaˇ chi hk'awꞈ meh ngaˇ maˬ. Nyi a taˍ sheˍ, shi uˉ tcuhˍ chi ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ k'oˆ ve maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ. A shu teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve le, chi teˇ maˬ le, dawˇ sha lehˬ ve uˉ tcuhˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ shehˆ co tiꞈ ha tiꞈ uˉ tcuhˍ, naˍ baꞈ awˇ hteˇ ve cawˇ ve uˉ tcuhˍ, leh naˍ baꞈ ngaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ ceh liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve mehˍ. Hk'e ngaˇ maˬ chi a shu g'a cawˇ ve le. Taˆ nyi ma a shu teˇ g'aˇ g'a cawˇ naˍ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ chi teˇ maˬ a shu awˬ pon le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uꞈ yuˬ puiˉ leh co ca puiˉ ve chaw hui awˬ pon mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve hk'aw lo co ca puiˉ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw k'oˆ ve g'a tuˬ teˇ nyi k'o, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ dawˇ sha lehˬ ve uˉ tcuhˍ chi a shu g'a tuˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw hui awˬ pon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ k'ai cawˇ laˇ, maˇ k'ai kaꞈ nawˬ hpu taˇ kaꞈ hpehꞈ ve, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le k'ai maˇ gaˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˉ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ ve maˇ k'oˆ, ma le le awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te g'a ve, neˉ k'ai maˇ g'a kaꞈ teˇ g'aˇ le le kanˉ te g'a k'oˆ laˇ gaˇ ve. Neˉ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, co tiꞈ ha tiꞈ uˉ tcuhˍ chi a shu g'a cawˇ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aw lo, yonˍ ve hk'aw lo g'a huˉ yeˬ ve chaw hui awˬ pon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ chawˇ Kaˇlaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e k'oˆ laˇ ve, Hehˆ paˍ miˬguiˬ k'ai ve ceˇ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui meh shinˉ nyi bon lawˬ ve te ve naˉ, yawˇ shinˉ nyi bon lawˬ ve k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ ve teˇ g'aˇ k'o, ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ aˉ hk'aw tawˆ la leh, ka kaꞈ teˇ nyi teˇ haˉ hk'e chi hk'awꞈ nawˉ htaˇ shinˉ nyi htaˇ bon lawˬ gaˬ la ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'o yaꞈ k'aw g'a juˇ toˆ ve vuiˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi bon lawˬ teꞈ htaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ yanˇ hk'a biˇ oˇ chehˇ a laˇ ve, leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'e te leh yawˇ oˇ hk'aw ca mui na leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bon maˍ chehˇ teˇ htaˇ, ceuˇ caˬ yaˇ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ, Kaˇlaˇ saˍ laꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ chaw chi aꞈ, Oˇ saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ Hehˆ paˍ miˬguiˬ chaw chi aꞈ tcuhˍ yaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw a ciˉ bon lawˬ laˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ bon yaˇ hui maˇ tcuhˍ yaꞈ tuˬ a ciˉ bon lawˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma te kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve chi teˇ maˬ te hpehꞈ tuˬ a ciˉ bon lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh Kaˇlaˇ saˍ laꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ laˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˉ, yawˇ kaꞈ chi hk'e lehˬ maˇ heˆ heˉ k'oˆ piˇ ve, leh Hehˆ paˍ ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ htoꞈ ma te yaꞈ leh chi hk'e te lawˬ ve maˇ cawˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ na laˇ ve, leh ngaˬ Kaˇlaˇ saˍ laꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ maˇ lawˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ maˇ lawˬ. Nawˬ hui communist pa tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ te g'a tuˬ ngaˬ maˇ lawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Leh Hehˆ paˍ ceˇ caˬ yaˇ hui Hkriꞈ yaˇ hui na ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e te hpehꞈ le k'oˆ k'o, leh Kaˇlaˇ saˍ laꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaꞈ miˬguiˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te hpehꞈ ve, kaˇ kaꞈ cawˬ ve, sha kaꞈ sha jaˇ ve, bon yaꞈ kaꞈ ehˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve, bon yaꞈ kaꞈ WiFi hk'a dehꞈ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi maˇ laˬ yaˇ. Heuˆ gaˇ leh k'oˆ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve heuˆ a laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'aˇ hteꞈ paw sha hpehꞈ chehˇ leh, g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai ve teˇ maˬ heuˆ a laˇ. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aˬ lo k'oˆ chehˇ ve, toꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve chaw awˬ pon co teꞈ ha teꞈ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve hk'e yoˬ meuˇ teˇ hpaˍ le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve awˬ te ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve mehˍ. Chaw kaꞈ chehˇ ve awˬ te leh awˬ kaꞈ awˬ nu kaꞈ taˇ tehˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aˬ lo chehˇ k'o G'uiˬsha kanˉ taˆ taˆ te g'a tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a huˉ yeˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'o maˇ hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ lo k'oˆ a ve naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chaw hk'aˬ lo maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve uˉ tcuhˍ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ maˬ le g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve le awˬ nyi htaꞈ law nyi leh dawˇ law leh law nyi chehˇ ve chaw awˬ pon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve. Leh awˬ leh teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma uˉ tcuhˍ le chi lehˬ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve maˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve maˇ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'a na g'a ve mehˍ. Chi laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ laꞈ shawnˍ lonˉ aˬ htoꞈ ma le. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jehˬ shaw hpoˆ taˍ ve ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ hk'awꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'awꞈ ma shaw hpoˆ le. Hk'awꞈ ma shaw hpoˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'awꞈ ma shaw hpoˆ k'oˆ laˇ. Taˇ shaw hpoˆ, hk'awꞈ kaꞈ shaw hpoˆ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ shaw hpoˆ, oˇ kaˬ lo chaw hk'awˇ maˇ cawˬ, yawˇ maˇ taˆ. Awˬ diˬ awˬ shuˍ nu kaꞈ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, a shu mawˇ le coˇ shaw hpoˆ a ve. A shu mawˇ le. Ngaˬ mawˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve hk'awꞈ ma shaw hpoˆ le nawˬ. Hk'awꞈ ma shaw hpoˆ le. G'aˇ hteꞈ coˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve chi beuꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na mehˬ. Ngaˬ hui coˇ shaw hpoˆ k'o, teˇ nyi k'o awˬ suhˉ ve k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ ma le ngaˬ hui te chehˇ ve a shu yawˇ awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, teˇ nyi k'o g'a hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Hkriꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh uˉ peunˍ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, a yaꞈ ma k'o awˬ htaiˍ kaꞈ shuˍ jaˇ ve Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ hinˉ hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ law. Oˇ kaˬ lo uˉ peunˍ k'o, a shu laꞈ shawnˍ g'a ve ciˉ hkeh tuˬ ve cuˬ ve mehˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve htaꞈ chi yaˇ laˇ ve awˬ lawn maꞈ hteꞈ nyiˇ chi ngaˇ ca nyi k'o, nyi a yaꞈ kaꞈ yawˇ yonˍ g'a ve yawˇ ve awˬ ceˬ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a k'o, g'aˇ hteꞈ live k'awꞈ nyi leh k'awꞈ haꞈ shaˉ tcuh maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve aꞈ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui meh htaiˍ hk'awꞈ peuˬ k'o loˍ le k'oˆ nyi a taꞈ sheˍ mehˍ teˇ hpaˍ le. Teˇ hinˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh uˉ peunˍ htaˇ ngaˬ hui chi loˍ ve mehˬ. Te mehˬ, shaˍ tiꞈ maˇ te-o, baˬ yaˇ chaw kaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tehꞈ laˇ leh oˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh g'a ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve k'o lo, Liꞈ hpu a k'oˆ taˍ ve, g'uiˇ daꞈ ve chaw, g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ daꞈ ve htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ g'a ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ g'a cuˇ caˇ cawˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve le. G'uiˇ daꞈ ve chi naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ teˇ cawˬ ve mehˬ. Teˇ ha teˇ g'aˇ g'uiˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ gaˬ ve teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ yawˇ ve cawˬ ve mehˬ. Oˇ ve aꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Chi pa taw laꞈ shawnˍ g'a tuˬ g'uiˇ-oˆ. Nyi a taꞈ sheˍ, g'uiˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te le. G'uiˇ daꞈ ve chaw pawˆ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ uꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve lehˬ, maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve hk'a dehꞈ k'o uˉ tcuhˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, chi hk'e te coˇ caˇ ve lehˬ, maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ mehˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ tuˬ ve chi teˇ maˬ ca nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na nyi leh na nyi cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ shawnˍ g'a tuˬ suhˉ jehˬ ve oˇ teˇ maˬ gu hehˇ-aw laˇ. Chaw kaˬ lo chiˇ taˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw k'oˆ chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ k'aw jaw mehˬ. Yaꞈ shu pfuhˇ-e ve k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ oˇ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ chi, bon naˉ awˬ hk'aw chehˇ kuiˬ ve awˬ pon suhˉ jehˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo suhˉ jehˬ ve chi htaꞈ pa le laꞈ shawnˍ piˇ ve, leh chaw kaˬ lo chiˇ taˆ-e maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o, chaw kaˬ lo suh tuˬ ve chi suhˉ jehˬ ve chi ponˬ ve mehˬ. Nyi a htaꞈ chaw kaˬ lo nyi chaw suh maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ponˬ-aˉ ve yaˇ leh, maˇ teꞈ tu la yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la htaˇ, chi teˇ g'uiˬ awˬ leh htaˇ teꞈ tu la le, cuˇ awˬ k'aw jaw pfuhˇ-e ceh leh cuˇ suhˉ jehˬ oˇ kaꞈ yoˬ. Chi htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ ponˬ k'o, oˇ zuhꞈ law-e ve teˇ yoˬ, teˇ nyi k'o oˇ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve na laˇ sheˍ. Chi beuꞈ meh ngaˬ hui chaw suh peuˬ k'o meh hk'awꞈ kaꞈ chehˇ-a leh? G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ-oˬ laˇ? Hk'awꞈ kaꞈ chehˇ-a leh? Baˍlaˍtiˆsuꞈ chehˇ-a ve. Baˍlaˍtiˆsuꞈ meh hk'aˬ hk'e ve mvuhˇ miˬ le? Ngaˬ chaw kaˬ lo teh laˇ ve chi k'awꞈ kaꞈ naˍ maˇ shiˍ leh le. Baˍlaˍtiˆsuꞈ awˬ hawˉ awˬ na cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, chaw kaˬ lo suh mvuhˇ miˬ leh Baˍlaˍtiˆsuꞈ chi maˇ vuiˇ daꞈ ve a shuˍ jaˇ. Laˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ maˇ heˆ laˇ? Laˍzaˍruˆ kaꞈ cawˇ nyi ma, paw sha paˍ kaꞈ cawˇ, Laˍzaˍruˆ chehˇ-a nyi htaˇ, maˇ vuiˇ daꞈ ve a shuˍ jaˇ. Leh oˇ kaˬ lo ca nyi htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'a dehꞈ g'a na g'a caˇ ve mehˆ k'o, laiˉ g'aˇ chaw suh laˇ k'o kawˆ jaˇ, oˇ chaw suh ku chehˇ ve k'oˆ ve, a laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ k'o, nyi heˆ suh k'o, yonˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ Hkriꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ Baˍlaˍtiˆsuꞈ k'o g'a gaˬ-e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve nyiˇ pawˆ cawˬ ve mehˬ. A k'aˉ lawˉ teˇ pawˆ cawˇ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ ve nyi le teˇ g'aˇ maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ taˇ leuˇ laˇ mehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw kaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ naˉ, Baˍlaˍtiˆsuꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ g'aˇ meh G'uiˬsha kanˉ g'a te-aw laˇ? Chaw hk'awˇ ceh, maˇ g'a te, iˉ kaˆ tuˬ laˇ? Laiˉ g'aˇ maˍ yaꞈ, iˉ kaˆ maˇ tuˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve k'oˆ ve, hpehꞈ laˇ? Iˉ kaˆ maˇ tuˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ laˇ? Laiˉ g'aˇ maˍ yaꞈ ve iˉ kaˆ maˇ tuˬ maˇ gaˬ ceh, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ mehˬ. Chaw hk'awˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ-oˬ k'o, chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yuˬ ve teˇ g'aˇ le mehˬ. Ngaˬ kanˉ hk'aˬ ma te peuˬ te hpehꞈ ve chi maˇ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'aˇ va leh yawˇ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ k'oˆ ve taˍ ve, oˇ teˇ maˬ pa htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a ve yoˬ. Leh chaw hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve Baˍlaˍtiˆsuꞈ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi, Laˍzaˍruˆ leh chi paw sha paˍ tehˆ laˇ ve nyi k'o, nyi a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui suh peuˬ k'o, yaꞈ nyi lawˬ a ve chi teˇ pawˆ awˬ to awˬ suhˉ maˇ g'a htaˇ chi, G'uiˬsha jehˇ kuiˬ g'a teˇ vaˇ teˇ pehˍ teh leh, jehˇ kuiˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ teˇ gu ve yoˬ mehˍ chi. Baˍlaˍtiˆsuꞈ k'oˆ htaˇ lehˬ, dawˇ sha lehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, suh miˬguiˬ lehˬ, maˇ jaˇ jaˇ ve chaw kaˬ lo oˇ ve g'uiˬ po chaw chiˇ jaˇ kuiˬ maˇ heˆ sheˍ ve teˇ htaiꞈ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a cawˇ ve oˇ kaˬ lo leh chaw kaˬ lo nyi htaˇ lehˬ, chaw suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi, yawˇ a htoꞈ ma yaw cawˇ ve, yawˇ dawˇ cawˇ ve, shiˍ cawˇ ve chi shiˍ shiˍ law laˇ. Hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ aꞈ. Leh suh peuˬ ve chaw k'o, chaw paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve hk'e, g'aˇ hteꞈ kuˬ leh hk'aˬ hk'e le lawˬ hkawˉ ve te chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ gaˬ ve chaw chi beuꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shaˍ tiꞈ maˇ te-o, ngaˬ hui saˍ saˍ naˍ hpoˇ ti hk'e te yoˬ, hehˆ paˍ hk'e te yoˬ ve mehˍ, caˬ bvuhˉ hk'e te yoˬ ve, chaw suh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve, shu nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ te cawˇ g'uˬ shehˍ maˇ gaˬ tuˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ yaˇ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi a shaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve mehˍ, te luˬ te sheˆ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ ceh ceh k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ sheˍ leuˉ leh kaꞈ, leh yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ a veuˬ caˇ ve dawˬ ve yaw ve teˇ ceuˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve chaw nyi k'o, teˇ nyi k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ cawˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo mawˬ daꞈ tuˬ ceh mehˍ mehˍ. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh ngaˬ hui yawˇ k'aw jaw g'uˇ suhˍ huˉ leh suhˉ taˆ ve hk'aw laꞈ shawˍ g'a tuˬ ceh mehˍ mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ teˇ nyi hk'awꞈ tuˬ maˇ naˉ, teˇ geh yawˇ geh chehˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ tuˬ le? Chaw kaˬ lo k'oˆ laˇ ve ca nyi htaˇ, ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ te lehˬ, cawˇ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu ve 2000 hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ. Awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ le? Chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Chi teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˇ, awˬ yanˇ chi hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o, ca k'oˆ laˇ k'o, co co taiˍ taiˍ ve awˬ yanˇ hk'aw loꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, chi lehˬ teˇ pawˆ teˇ yawˇ geh, chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ yawˇ geh chehˇ leh, 1000 hk'awꞈ kaꞈ yawˇ geh chehˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ co co taiˍ taiˍ kaꞈ chehˇ ve. Chi pa taw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ chi maˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo 70 hk'awꞈ laˇ, 80 hk'awꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o i awˬ ve laˇ 100 hk'awꞈ laˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ k'oˆ chi awˬ hk'aˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ co mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a hpuˇ daꞈ tuˬ ngaˬ hui teꞈ tu la ve yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ lonˉ ca ca k'o, dawˇ law chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ keu shehˆ te k'oˆ g'a k'oˆ hpehꞈ ve, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ cawˇ awˬ moˍ hk'oˆ ceh, chi taˆ ve awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ k'aw jaw lonˉ awˬ g'a huˉ ve, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ. Chi pa taw awˬ te ca k'oˆ kaꞈ shehˆ te lonˉ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha geh chehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yaꞈ nyi yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yonˍ ve hk'aw suh ve chaw, chi teˇ chiˇ taˆ e moˍ k'oˆ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ le, tuꞈ hkanˍ lonˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ kaꞈ kaꞈ g'a chehˇ ve chaw le, maˇ heˆ k'o teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw kaꞈ g'a cawˬ ve. Chi pa taw le, nyi a taˍ sheˍ, chaw hk'aw lo G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve chaw chi laiˉ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hui kaꞈ cawˬ leh k'o, maˇ heˆ leh k'o oˇ teˇ hk'awꞈ chehˇ ve chaw hui kaꞈ cawˬ leh, maˇ heˆ k'o Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve cawˬ ve chi ca nyi k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw chi lehˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ chaw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yonˍ ve ponˬ ve chaw k'o oˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ, Yoˇhanˬ 14 ka na sheˍ, ngaˬ k'awꞈ e leh ngaˬ Awˬ pa le, ngaˬ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ pon ngaˬ ca gu tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ gu taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'awꞈ kaˬ lo chehˇ lo nawˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ ca shiˍ la ve, chiˇ taˆ e ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law kuiˬ lehˬ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a na g'a ve. Nyi laˇ sheˍ, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e ve yoˬ. Hk'ai na taˍ mehˍ, chi teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ chi ngaˬ a loˍ te tuˬ yonˍ ve mehˍ. Nyi ma awˬ suhˉ pa ve k'oˆ chi ngaˬ a loˍ maˇ te tuˬ k'oˆ leh pa ve mehˍ, chi g'a na g'a ve mehˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ a loˍ te tuˬ te leh maˇ te mehˍ. Chi teˇ maˬ tawˆ la puiˉ ve laiˉ g'aˇ, G'uiˬsha yonˍ k'o chi laꞈ ka awˬ ha chi daꞈ jaˇ leh awˬ ngaˉ kaꞈ daꞈ jaˇ leh awˬ meh g'a gaˇ ve bon yaˇ te k'o laiˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve mehˍ le. Leh laiˉ g'aˇ, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ heuˆ ve kaꞈ cawˬ a paˆ, bon lawˬ k'o paˍ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve, bon lawˬ k'o, hpeꞈ tawˆ la heuˆ gaˇ jaˇ ve, neˇ g'aꞈ tawˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve, a tuˬ oˇ teˇ maˬ awˬ g'aˇ taˇ yuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve le mehˬ. A tuˬ chi hk'e te g'a ve, neˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ tawˆ ve chi Yeˍsuˆ a maˇ yuˬ k'o, neˇ chi tawˆ e ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ co ha g'a laˇ, maˇ g'a, maˇ g'a mehˬ. Chi pa taw, lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve saˍ laˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ cawˬ suh hk'aˆ yaˇ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'o, neˇ g'aꞈ ve teˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˇ taˍ, neˇ ceh tawˆ e ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. A meuˇ teˇ hkui neˇ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ, k'awꞈ nyi hkeh k'awꞈ la le. Suh hkeh e ve k'awꞈ la ve mehˬ. Oˇ hk'e ve chi pa taw, chaw hk'aw lo k'oˆ ve hk'e yoˬ mehˬ. Oˇ ve teˇ nyi k'o, nyi a taˍ sheˍ. Laiˉ g'aˇ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve mawꞈ k'aw chehˇ maˇ jaˇ. Nawˬ awˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ bon maˍ ve, chi a shu teˇ g'uiˬ le. Shaˍlonˉ teˇ g'uiˬ teˇ yoˬ chehˇ kawˆ jaˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te maˍ ve awˬ heˆ te ve maˇ heˆ laˇ. Chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ, chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Oˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ hteˇ k'o, chi veuꞈ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ ve, saˍ laˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Leh kawˆ jaˇ awˬ lawn chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw k'o, G'uiˬsha ga laˇ ngaˬ kaꞈ hkiˉ jaˇ. Aˉ nyi bon maˍ ve teˇ nyi g'a na awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ to chi hk'e leh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ htaˇ hk'e te huˉ leh bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chi hk'e ceh laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, chi ngaˬ ve awˬ hk'aˇ ceh te G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ leh ngaˬ a loˍ tiˉ te ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ nyi k'o, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai-o tehꞈ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kawˆ jaˇ yaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve awˬ tehˬ awˬ na laˇ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ na chi kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ ha chi daꞈ jaˇ laˇ awˬ hkawˇ ngaˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Yehˬ nyiˇ cehˬ cawˬ ve kaˇ laˇ hkawˇ tares k'oˆ ve le. Tares k'oˆ a htoꞈ ma k'oˆ, viˍ tawˍ laˇ, viˍ k'awˍ, viˍ k'awˍ, viˍ tawˍ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ leh wheat k'oˆ ve chi caˬ le. Chi kaˇ laˇ ve caˬ nehˉ caˬ maˇ heˆ le. Oˇ, mvuhˇ miˬ tawˆ hpawˇ chi hk'e maˇ cawˬ. Zuhˇ, viˍ k'awˍ, viˍ k'awˍ leh zuhˇ. Nyiˇ ceuˬ chi awˬ shu kaꞈ shu daꞈ jaˇ ve mehˍ. Chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ cehˬ yoˬ. Nawˉ e htaˇ k'awꞈ nyi a taˍ sheˍ. Chi, awˬ g'euˆ ciˉ ma baꞈ daꞈ le le. Chi hk'aˇ meh laˇ k'o, awˬ shiˍ chi peu daꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn chi yaˇ laˇ ve hk'a dehꞈ cawˬ k'o, Maꞈhtehˍ 13 awˬ hk'aw lo chi shaˍ teꞈ maˇ te k'o, hk'a dehꞈ na ve teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Awˬ lawn chi yaˇ ve hk'aw lo, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ shiˍ ve yaꞈ daꞈ ve awˬ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ canˇ paˍ k'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, a htoꞈ ma awˬ yawˇ shiˍ le. Maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ ve. Hk'e te leh, awˬ yawˇ k'awꞈ yehˬ laˇ ve chi nyiˉ ceuˬ nyiˉ ceuˬ hk'e te k'ehˉ daꞈ ve paˉ daꞈ ve laˇ. Awˬ yawˇ awˬ geu hk'e te yeˬ tawˆ la ve teˇ geh. Hk'e te leh, awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ mawˬ ve, jawˇmawˇ chi hk'e maˇ heˆ, oˇ, nawˬ hui awˬ yawˇ shiˍ ve maˇ heˆ ve, yeˬ tawˆ la maˇ jaˇ, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ca g'awˬ baˬ e. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Taˇ g'awˬ baˬ. A htoꞈ ma taˇ g'awˬ baˬ le. A mvuhˇ tiˉ g'awˬ a k'o, awˬ geu chi hk'e te pehˉ daꞈ k'aˉ daꞈ ve taw, awˬ cehˬ daꞈ ve kaꞈ sho e laˇ, cheˆ e laˇ, g'awˬ e laˇ. K'ai na mehˍ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ yanˇ kaꞈ shuˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ miˇ ma G'uiˬsha yonˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ k'o maˇ yonˍ. G'uiˬsha maˇ yuˬ hpaˆ mehˍ. Hk'e te chehˇ tcuh ve, laiˉ pawˆ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ, teˇ geh hawˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw maˇ heˆ ve naˬ ka maˇ shiˍ cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui haˆ maˇ yuˬ hpaˆ. Laiˉ pawˆ shaˍ teꞈ maˇ te awˬ nyi a taˍ sheˍ. Maˇ heˆ ve, ca te awˬ hpawˇ hpehꞈ kaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te kaꞈ shu maˇ yuˬ g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ miˇ shu haˉ chaw haˉ paˆ ca te kaꞈ shu maˇ yuˬ g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ laˇ. Lawˬ a ve ceh mehˍ, teˇ hkui ceh G'uiˬsha hk'e te hpehˇ a laˇ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi yoˬ mehˍ. Laiˉ pawˆ a htoꞈ ma te kaꞈ, venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ awˬ hpfuhˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ yawˇ mehˍ. Maˇ yuˬ yawˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a shiˍ ve awˬ lawn chi a, chi pa taw nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui teˇ geh chehˇ tuˬ ve chi g'a gu leh g'a hehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi yaꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh k'oˆ chehˇ ve le. Hkriꞈ htaꞈ hpuˉ daꞈ keuˬ cawˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gu hehˇ ve yaꞈ nyi awˬ k'aw teˇ maˬ mehˍ. G'a gu ve, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a gu ve, oˇ kaꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ suhˉ g'a paw la ve teˇ maˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui suhˉ jehˬ leh laꞈ shawnˍ g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a te le. G'uiˬsha kanˉ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, hk'aˆ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi nyi aꞈ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ yuˬ mehˍ. Ha lehˬ ha k'a ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ teˇ yoˬ teˇ ceuˬ le le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ teˇ nyi k'o yawˇ geh co co taiˍ taiˍ g'a geh g'a chehˇ tuˬ k'oˆ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha a loˍ g'a k'ai ve yaꞈ nyi mehˍ. Maꞈhtehˍ yaꞈ sheh k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ k'oˆ teˇ g'uiˬ le. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te ve chaw, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ a loˍ te ve saˍ laꞈ teˇ kaꞈ, a shu yawˇ a loˍ te awˬ hpawˇ teˇ kaꞈ, a shu yawˇ a loˍ awˬ miˇ kaꞈ, a shu yawˇ a loˍ tiˉ te ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ daꞈ ve oˇ ve lehˬ, jawˇmawˇ jawˇmawˇ mawꞈ k'aw cehˬ k'oˆ ve chaw mehˍ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ moˍ hk'oˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi gu hehˇ-aw laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ laˇ. Leh Hkriꞈ yaˇ hui geh yawˇ chehˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ a loˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ g'a ca leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ mehˍ. Maꞈhtehˍ hkawꞈ 6:33 g'aw laˇ sheˍ, teˇ geh tawˇ g'aw laˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ a k'aw lawˉ caˍ-oˬ. Hk'e te leh laˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ le leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca oˇ ve lehˬ yawˇ a loˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve a loˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te htaˇ, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi g'a te jawˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh na nyi hkawˇ na nyi ve hk'aw lo, ponˬ gaˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ g'a paˍ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve yoˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le g'a gu hehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a shaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a te ve mehˍ. G'a na g'a leh g'a na yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'a gu cawˇ ve laˇ, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ laˇ, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha geh teˇ geh co co chehˇ tuˬ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi a yawˇ awˬ to chaꞈ nyi paw nyi leh gu